Katuqt'añaniw jichhaxa jilata Delfino Ino Laura, jupax jilïr Apu Mallku, ukhamarakiw provincia Aroma, municipio de Umala tuqit purt'anirak. Hermano Delfino, kamisak arumt'asiñan, aski jayp'ukipan, walik purt'anwaytax, hermano. Aski jayp'ukipan, kullaka Carla, mä jallalla. Jallalla, hermano. Purt'aysma aka Radio San Gabriel tuqirus, ukhamaraki jilatas, kullakas, autoridades originarias, khaysa ayllus y markas, suyus, naciones, ukataq jichhürunaka jupanaka mask irnaqtasipki al desarrollo productivo económico para sus ayllus, sasin, uksa tuqirus jawillt'ataraki, jallallt'ataraki aksa tuqitpacha, kullaka Carla. Waliki, ukhama jallallt'añan taqpach jilanaka kullakanakar, kunamtawimpis purt'anawaytan, hermano Ino. Walikiwa, kullaka Carla, quizás mä k'a jan purt'añ puritaxchit, pero hay veces, hermanos, factor tiempo jani puriniñjamäkit, ¿no? Kullaka Carla, ukataw jichhürusa mä qhanañcht'iri khaysa Tablachaca sasina provincia Loayza. Qharüruwa mä reconstitución jupanaka lurapxarakini, ¿no? Kullaka Carla. Ah, ya. Entonces, ukatakiwa jawillt'ata, jichhüru jawillt'awiri aka Radio San Gabriel tuqitpacha. A ver si jichhüru purt'awiñäni, sasin purt'anïta, hermana. Entonces, qharüruwa mä reconstitución apasini de ayllu Ch'iqas jupanaka pertenecipxi, ¿no? Pero Tablachaca markankaniw, ukat qharüru también utjarakiniw mä jach'a qhatu, ¿sí, no? Maran maykutiw uka jach'a qhatu lurasi, sasin khaya Tablachaca markansa. Feria anual, sasina, ¿no? Entonces, ukaruwa ukhama qharüru purt'atarakini, ukhama con los hermanos medios de comunicación, mi persona también va a estar presente para esa reconstitución del ayllu Ch'iqa. Jupanakasti khaya Tablachaca markanwa uka acto lurapxarakini, ¿no? Entonces, aka sábado urusti también marka Yaco, aka día del 20, ukanxa reconstitusiwayxapxipi markpacha, a nivel municipio Yaco, con sus cinco ayllus, sasinaw mä reconstitución jupanakax lurawayxapxi. Ya jani apnaqasxañataki aka Federación Única de Trabajadores Campesinos uka tuqir jan sarxañataki, sino más bien jiwasanakasti como pueblos indígenas originarios, la reconstitución de la nación aymara, sasin jiwasanakaxa tendremos pues nuestro propio autogobierno, sasapi jupanakasti wali ch'amañcht'asiwayapxi aka sábado uru khaya Yaco markani, kullaka Carla. Kunjaskis jilanakax, kamsawayapxis uksa tuqir. Mayormente, kullaka Carla, hay veces estas reconstituciones de markas, de ayllus, sullka ayllus, utjipi por mediante, más o menos, mä avasallamiento recién utjixa por cooperativas, o jupanaka, jupanak puras linderot nuwasip, recién jupanaka amuytatasipx, ¿verdad? No, janiw kawksarus sart'añ purirkapxit con la Federación Única de Trabajadores Campesinos, porque también lo que es INRA es cómplice, pues, de los avasallamientos de las cooperativas o algunos comunarios, comunarias o algunos ex haciendas, ¿no? Porque ya INRA ya está corrompido totalmente, ya aka Policía Nacional juk'amp corruptjama que aka INRA tuqinxa amuyasxi, kullaka Carla. Entonces, ukatpi jupanakax sapxi mä reconstitución del ayllu marka, para defender el avasallamiento de nuestra tierra, territorio, sasapi wakt'asiwayapxi, kullaka Carla. Ukampix kamsañs munapxaraki, INRA uksankirinakax ña mantantawayapxit uksa tuqir, janirakacha. Sí, mantapxiw, hermanas, pero jan acta de consenso. Hay veces jaqip comunidadanak mä kunsa apthapt'asipchi kutanak, ukatjamawa aka jilat INRA-nakar mä khitinas payllt'apchañjamaw, ¿no? Entonces, jupanakasti jan acta de consensompipï comunidadanakar manti, ¿no? Entonces, ukatawa nayra semanasa jueves uruxa, jilata director de INRA Nacional, tantacht'asitaw, ¿no? Entonces, jupa jilatax sarakiw janiwa, nayax ukham apnaqanim satäkit sasaw, ¿no? Jupanakaxa trabajo del campo, ukanak lurañapa, ukanwa acta de consenso de ambos ayllus o de las comunidades o comunarios, comunarias, jupanaka linder aptasipxañapa, ukhamaw irnaqtatäpxi, pero janiw ukhamäkiti aka comunidades originarias, uka tuqinakan jupanaka waliwa, ¿verdad? Jupanak purasa pixtaptäwinak, utjilanak purasa, hay veces, akhama ayllu purasa, sullka ayllu purasa, como markanak purasa, ukhamäxipi, kullaka Carla. Entonces, ukatawa mä memorial apayatäni como nación aymara, de paralización de saneamiento de INRA sasinapi, hermanos, jan mantxañapataki a los ayllus y markas, porque sin acta de consenso, hermanas, janiw jupanakax mantkapxaspati aka comunidades originarios, ayllus, ukanakaruxa, kullaka Carla. Jichha ukat jumay qharürux purt'asiwayanix phuqt'awayapxat khaysa provincia Loayza Tablachaka tuqin. Say ukawa, kullaka Carla, hay veces sikikpi sarantaski el avasallamiento de las cooperativas, kullaka Carla. Uka tuquru, ¿no? Entonces, ukatwa sapxi la reconstitución del ayllu, ya nos defenderemos. Kunamati Constitución Política del Estado saraki, el territorio del ayllu es indivisible. Ni t'aqanuqtkaspata ni por el gobierno, ni por algunos ministros o algunas instituciones del Estado, sasaw si, ¿no? Entonces, ukatawa jupanakasti mä reconstitución del ayllu y la consolidación del tierra territorio qharüruxa amtawayapxani con esa reconstitución del ayllu ch'iqa sasina, kullaka Carla. Ukhamaxa jawillt'awañäni taqpach jilanakar kullakanakar, hermano Ino. Walikiwa, kullakas, jilatas, comunarios, comunarias, khaysa Tablachaka marka, janiwa Tablachakakikit, ¿no? Jupanakasti phisqa comunidades originarios, sullka ayllu, ukhanïpxatänawa aka ayllu ch'iqa. Entonces, jupanakarasti taqpachanirupi jawillt'ata aksa Radio San Gabriel tuqit, kunamatixa domingorux qamart'awitan, ukhamarakiw jichha qharüruxa Tablachaka markan qamart'arkiñäni, mä jilaki, mä kullakaki, mä amtäwi apsuwiñän ukansti. Ukansti nayasa purt'anipxarakimawa la acta de reconstitución, qué derechos fundamentales tiene el ayllu, con qué derechos se va a defender por el avasallamiento también, o de vulneración de derechos, ukanakasa qharüruxa ullart'atarakiniwa por mediante medios de comunicación, uksanakas jupanaka uñt'anxapxiwa, kullaka Carla. Entonces, janiwa aka Tablachanakak luratäkit, ¿no? Nayranxa Puksi ayllpacha, ukatxa mä ayllumpi, champix suxta aylljamäpi, aka Tablachakampixa sarantataxi, kullaka Carla. Kunjaskis, hermano, aksa tuqit qhanañcht'awayta, yaqhip pachanakax llakisiñjamakipï, jay ukhamat INRA kunakas mantantxaraki, nay japtayasiwayxtxay sasin. Pero a ver, mä juk'it qhanañcht'awañäni aksa tuqitpach utjipan, hermano Juan Ino, kuna Delfino Ino. Delfino. Ampi, jilata Delfino, jumaxa ña yanapt'awinakam sarantawayta aka reconstitución del ayllu, sista. Kamsañrak uka munpachas, kunjamra lurpachas? Inas yaqhipanakaxa jiskt'asiñ yatipxaraktan, uka reconstitución tuqipankanxa, uka actanax kunanakas qillqantañaspa, qillqantatäpacha sasin qhanañcht'awañäni, hermano. Walikiwa, kullaka Carla, quizás hay veces mä reconstitucionarux puritaw primero. Mä socialización naya personalmente saraqt mä aylluru. Jupanakar uñt'ayatapï los deberes y derechos fundamentales dentro de la Constitución Política del Estado y como también las normas y las leyes internacionales, y como decir a nivel mundial, ukanakaw jupanakar uñt'ayata, akaw jumanakan derechum, sasapï primero saraqat, hermanos, mä socialización, ukham parlakipat. Entonces, janirakiw nayasa, kullaka Carla, jupanakaruxa mä sometimiento utjiti, jumanakax reconstituyapxañamaw sasin, janiw, ¿no? Entonces, nayaxa ukhampi jupanakar arxt'ayiri, parlakipt'iri, uka socializacionan saraqat, ukat jupanakapï si verdad, ikiskarakitañasa sasa jupanakap arxtapxi. Entonces, ukatpï jupanakaxa sarantapxi a la reconstitución del ayllu. Reconstitución del ayllu sañ munipï, kullaka Carla, porque ancestralmente, hermanas, nos manejábamos, pues, el ayllu, el sullka ayllu, ayllu marka, ukhamänaw, ¿no? Suyu, nación, ukham. Entonces, uka reconstitución, después del divisionismo del tierra territorio, hermana, jalanuqawistu por Bolivia, sasa, ¿no? Bolivia, departamento, departamento, y hasta provincias, de provincia, municipios y cantones y comunidad puriwistu, ¿no? Entonces, el territorio de ayllu casi no tiene límite territorial, satapï, ¿no? Por lo menos el ayllu, por ejemplo, compone de unos 15 comunidades, 35 comunidades jach'pachawa, ¿no? Entonces, ukanxa, hay veces jupanaka uka ayllunakxa t'aqanuqawayapxänpi como cantones. Mä territorio del ayllu mä pusi cantonar, jan uka pä cantonar jaljtat, jan uka yaqhipan phisqar, como t'aqanuqawayapx según su población, aka distribución territorial ukapach utjki sasin, ¿no? Entonces, ukatapï Constitución Política del Estado saraki en el artículo 2, dada la existencia precolonial, las naciones, pueblos indígenas originarios, ¿no? Entonces, consolidación del tierra territorio saraki, ¿no? Entonces, ukatapï, kullaka Carla, entonces, mä reconstitución del ayllu sas mantataxi, kullaka Carla. Kunataki, también jiwasanakpach apnaqasxañataki también como normas, procedimientos propios, nuestra propia justicia, la autonomía, el autogobierno, la libre determinación, ukanak apnaqasxañataki, kullaka Carla, porque hay veces aka federación uka tuqumpix, kullaka Carla, janiw aptañjamäkiti ukaxa, no hay el autogobierno, no hay la autonomía, no hay ni la libre expresión, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatapi jichhürunakaxa wali reconstituita, ayllus y sullka ayllus, ukhama markanakar purita, ¿no? Entonces, ukatwa, kullaka Carla, qharürusa Tablachaka markanxa nayaxa visitarakïxa wiltata, kullaka Carla. Jichha ukhamata mä reconstitución mä ayllu tuqit utjañapatakix kamachapxañanakapas, kuns lurapxañanakapa? Yaqhipanakax janipï munapkiti, jani nanaka munapkti uraqaptayasiña, kun kawki uraqaparstan, jay ukhamanaka amtanakapi utjix INRA taypitsa, hermano. Say kullaka Carla, hay veces mäk'a INRAx sipï janiwa jiwasanakan utjiti herederos sapxixaya. Janit INRAn saneaskätax janiwa herederox utjkanit sasapï jiwasanakaru, kullaka Carla. P'axp'antistu, k'arintistu saña, ¿no? Pero janiw ukhamäkit kullaka Carla, porque, a ver, jiwasanaka antes de que llegue INRA, jiwasanakanxa utjchixay mä acta de la comunidad originaria Sullka ayll tuqunxa, apnaqastan normas, procedimiento ukt'an, uñt'asiraktan kawkhas sayañasa, qallpasas, kawkharkar satasirakiñän, porque nayrjax, hermanas, jani aka tractor Caterpillar utjkän ukapachax kullaka Carla, aynuqänaya. Jichhüruniyasa wali jach'anak satantaxipï yast hectárea, hectárea tuqnu. Entonces ukaw mä k'arisiw utji INRAx sasina, jumanakaxa jani saneaskapxät ukax, janiwa herederjam katuqaskapxasmat sas, ¿no ve? Janiw aljaña utjit. Es verdad, no hay pa vender, kullaka Carla, porque el tierra, territorio indígena originario es, pues, para los hijos genuinos, legítimos de ahí, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatapï sataxa, kullaka Carla, aka INRA tuqunx uka janiw jumanaka herederoxapxtat sasin ukax wali k'ariw, kullaka Carla. Wasür nayra semanasa juevesan parlakiptataw jilata director de INRA, uka jilatas janiw ukhamäkit sarakipï, ¿no? Hay veces, ukatapï hay veces jiwasana aka jilatas, los mismos hermanos son, pues, técnicos de INRA, uka jilatanakaxa mayjar jawq'jatapï, kullaka Carla. Entonces mayormente jupanakaxa saneañ munapxiwa el simple, ¿no? Uka simplenxa sapa akham cuadradit, cuadraditpï apanuqapx sapa mayniru, ukat uka jach'a qullunak jawiranakaxa quedasiwixipï para el Estado sasin, para el gobierno sasina, ¿no? Entonces, ukatpï hay veces aka comunidades originarios, ayllus uka tuqunxa janipï recursos naturales ukanaks gozapxitix, hermano, sino las cooperativas mineras o algunos empresas transnacionales o mismas empresas del Estado ukanakapï wali apsupxi, qullqinchasipxi, pero jiwasan comunarios, comunariasti ni palliris makatkit ukham uñch'ukitak, pero hay veces aka contaminación uka tuqumpi wal jach'anchapxix, porque hay veces jani kawkhantï cooperativa utjki ukanakan jani hay veces umas suma q'umäxiti. Jani yapus sum achxarkit, uywanakas mä ak t'ukhitanakkixarak ukhamäxipï. Entonces jiwasanakar walpï ukampix pist'ayistuxa, kullaka Carla. Yaqhipachax yäqasiñjamaw, ukhamata, ukhamax amuykipt'asiñän, jilata, aksa tuqit qhanañcht'away, yaqhipachax janikiw askïkit aka INRA uksankirinakampixa. Munatix jiwasan uraqinakasächixay sasina, ukatchaxa aksa tuqit autoridades originarias jupanakaw jilpach amt'apach, a ver, yaqhipachax mä amtaw utji INRA taypitampï purt'ayapxi inas mä qillqata, INRAw mantanin sasinampi, q'umachawayxaniw sas, ukatchaw ukax jani kamachañ atiñ yatipkarakitix, a ver, reunionampiniw ukax determinatarakix, hermano. Aksa tuqinxa, hermano Delfín, ¿sarañanit, janich jark'añän, aptayañanit, janich aptañän? Jay ukhamatampi. Ukatchaw ukhamarjamaxa, qhipachanakax inas munapxarakchi mä orientación antes de hacer alzar sistan, o kunjämas aksa tuqitxa wakichäwi uksa tuqinakat, ¿janit jumax sarantkarakta, hermano, mä orientación uksa taypit mayt'asina? Saraqataskiw kullaka Carla, hay veces mäk'a jilatas INRAnak mäk'a nayrist'apxipï jupanakax. Primero jupanakaxa puripxañapawa con una socialización a cada comunidad, a cada ayllu. Entonces akhamarjamaw saneat'apxarakim, simplex akhamarakiw, ukax ukhamarak sasina, ¿no? Entonces ukatpï utjix mä libre determinación. Entonces jupanakax determinapxañapapï libremente sanear simple, sapa mayni tituluni, o si no colectiva, mä comunidadan. Entonces ukatpï sataxa libre determinación sasin, pero aka jilatas INRAs ukanakax janipï ukham lurapkiti, ¿no? Pero entonces ukatawa, kullaka Carla, saraqataskiwa, ¿no? Ukatawa hay veces mäk'a tiempon utjchiti, pero saraqataskiwa aka socialización a base de tema de INRA, después, hermanos, aka censo tuqutsa, el tierra territorio, kuna derechunïtansa, ukanakax wali sarqataski, kullaka Carla, ¿no? Entonces, khitinakatix munapchi, kullaka Carla, jakhuwixa es 76786141, ¿no? Niwa, na kuna payllaws maykt kullaka Carla, solo quizás mä akham certificación sata, ¿no? Aka jilata Ino saraqt'anitän akham nanakar socializawayapxitu sasin mä qillqat mä sellomp autoridadat ukakiw na munarakta, kullaka Carla, aka tiempompita kunas utjañapatak, quizás nayas mä chhaqarikrist ukasa, por lo menos wawanakansa amtasiwipatak, kullaka Carla. Walikiw hermano Delfino, purt'aniwayta, ukhamaxa taqi chuymampiw jallallt'awaytan purt'anitamata, qharürunakan purt'aniskakïta ukhamat ukham aruskipt'añatak, hermano. Muchas gracias, hermano. Walikiwa kullaka Carla, mä jallalla kullaka Carla jumataki. Waliki hermano, jallallakïpan sañäni, ukhamax sarantawayapxañäni.